Chyitdap é wunpa myiso wuì banshoq bang, ngui ngón wángzán nyi kó sháng gaq. 2022 zan December 24 nyí Laiza TV mai Zaiwa dangngi lujang pé lé ngò Goretti Chyum Lut mai shit kyo é ló berá nghut lhê. Myen gye gumshem dap pé chyup shuî tô é yemase ho é mingbyu wuì lé ahkuî je a nhang byi shi é lujang, Mungbo Winseng wà yàm má majan dut é yanmai mingbyu wuì gye hpang é nyi cha é lujang pé lé shit kyo é ló berá nghut lhê o. Hpakant Lung Hkang Mosiza wà yàm Lungseng Dong má mû wang nyi é u, myen gye gumshem dap gi wum 50 jan ko wang ló mù chyup shuî tô é yemase ho é bang lé ahkuî je a nhang byi shi é hkyô wàbyu wuì taî é mai wó sé yu ra. Myen gye gumshem dap pé December 18 nyí mai Lungseng Dong má dap zung jowò hkyô luî chyup shuî tô é bang lé lang haú jowò má yang shuî tô mù gaduk dangdu nang za é byu wa nang nyi é hkyô lé Hpakant Lung Hkang wà suwun rayuq taî é nghut lhê. Lungseng Dong má dap zung jowò hkyô nyi é myen gye gumshem dap pé gi mara a bo é mingbyu wuì lé dazakan kut luî shuî nyi tô é hkyô lé wó sé yu ra. Myen gye gumshem dap pé mai mingbyu wuì nyi é wà yàm Lungseng Dong má nyi luî myin wuì nghut ra ko wà shut laknak bik hang gat é yanmai wàbyu wuì yu yo hkyô a jo kut sang mù za nyi nyi cha nyi é hkyô lé wó sé yu ra. Sam mau Muse Mungbo Winseng wà yàm má myen gye gumshem dap eq MNDAA pé bik ló mù wà hkaû myi-um laknak mo bik hang é yanmai wàbyu wuì gye hpang yan nyi cha é hkyô wó sé yu ra. Hpang yan nyi cha é mingbyu wuì gi Sima wà eq Huban wà má é mingbyu wuì nghut mù, ahkuî u Mungbo wà pé má hpang yan nyi é hkyô wàbyu wuì taî é mai wó sé yu ra. Gye hpang yan nyi é mingbyu wuì gi ahkuî u myi wa mau kyoq gik lé hpong bê nghut mù bungchui ri zan ung râ hkyíng má gye hpang yan wun cha nyi é yanmai radam dum a wó zan ung zo râ lé myit sang nyi é nghut lhê. Ahkuî u gye hpang yan nyi é mingbyu wuì matú soshu lé wà buga hpung pé mai byam htuqbang byi nyi é nghut mù, gye yan ahkyíng myang ló jáng soshu wuì hke ló râ lé lang myit sang cha nyi é nghut lhê. Laiza TV lé wú mau byi nyi é chyitdap é wunpa myiso wuì banshoq bang, no hpyo ana ahkya mai wó lut luî ngui ngón wángzán nyi kó sháng gaq o.